Tiapu ngaolan üwangpa me, hatüopa late Vihozhonu Zao she minpu naoyha Minister Hill me lite ngohpu shipu, hatüopa te wangshem hawe, hatüopa Kohima me ngohpu basketball, hatüopa iman phei jam me won ngohpu, hatüopa iman ükhunge, üno mapu isümnyu isümpalan jemyange, candlelight tonyange ite ise hüke-e program yahyangki shepu china tamnang. Hatüopa ya basketball wonpu sane yeje hüyangpoi, shingemanpu lam mo yonge, lai lam mo manyange ngohyangki sheyangki ünepa jam hatüopa Kohima min me basketball won manto iman khunge gold medal hatüopa tüoyangki she ipu hatüo china tamnang. Nyi shepupa ngaolan me, hatüopa Minister Hill me mu advance date hanyange, hatüopa United Bakery she minpu hatüopa me, tüopu, tüote, hatüopa malik te tongwante, hatüopa Pfutsero jing, hatüo Pfutsero me ngohpu dukan ja request ne mengpu jingne lingpe she iwante, hatüo Pfutsero me ngohpu pheile yengkhaipu lan-e, iman ükhung ngohnang, hatüopa committee-e, ki-a hangne ipu toman-a hüke order ne ümeng she hatüopa United Bakery te against me iman-e FIR ne mengwante hatüopa Uktin she minpu hatüo kahta-e, hatüo bakery pa malik-e, iye mamwante ju me ngai kapoi she ipu ngenang. Ünepa jam üno, hatüo Pfutsero me ngohpu pheile palan-e ipu-a, iman-e aopeo hükepu toimeng yeyaolak she, iman-e, iman town lante hükepu toimeng aopeo yeyaolak she janpu ngenang. Lüm shepupa ngaolan me, Dimapur me, Naga Council Dimapur, CSO lan-e, hatüopa Dimapur me NLTP Act 1989 me pass yang ngohpu Naga kahtok me yushei yeyaolak she, hüyangpoi hatüopa yushei Naga kahtok me yeyaopu kaiye, mapu 600 crore tengoi she wangpeng ja me, hüke-e Naga kahtok te income ne meng hapu yemeng she, loss peang she mapu shingemanpalan-e ipu ngenang. Ünepa jam üno, hatüopa, tenyih Dimapur me ngohpu Naga Council Dimapur, CSO lan-e, hatüopa NLTP Act-a, hatüopa Naga kahtok me ngoh, hatüopa Dimapur mong me, hatüopa jam me, phot te welak she ipu ngenang sheyange, Dimapur me shapa yushei-o free te yaolak she ipu ngenang. Hüke yeyaopu jingne hangne she wante, hüke yeyaopu jingne she, Naga kahtok, Naga government te lap hapu, 600 crore tengoi she loss nang shenang, teman Assam mei sakpu jingne, tüo jingne she mapu yi yonglan jemyange, Dimapur me hüke-e yushei yaopu shapa, license free te yaolak she, wijapa license ngohpulan-e wine store epyange, phei nyaiye, hüke-e yaolak she, tenyih Dimapur me ngohpu yi yonglan jemyange, hüke-e taisho pei ja shepu hatüo china tamnang. Tenyih NSCN-IM woipa Th Muivah ipu-a, hatüopa framework agreement-a, hatüopa mongmei sheye India-o, i shepu phei mongmei sheye hüke-e solution te peilak jingne she, hüke-e hatüopa foundation ja ja she i tampu ngenang. Ünepa jam üno, hatüopa flag hei üno constitution-a, üpang üpa te hopo shopo me yelaklak she ipu ngenang. Üno i üküm ne ipu-a, hatüopa framework agreement te poknopu kahtalan ngai kema, hatüopa minmei ja she, hatüopa-o i tampu ngenang. Üno, ülaopa ngaolan me, Arunachal me ngohpu Tirap she minpu district me, hatüopa sipai pakshao, sipai longpen, aji kema hunting kihpu, yeshomlak jingne she hatüopa ngohpu public kahtalan te hüke i tamyangki. Hangne she kema, hatüopa Myanmar she ilak üwange Burma she ngohpu sawana Myanmar shenang hatüopa me, sipailan, hüyange jam üno phaolan iman hokpu jingne yakpe-a, teikeppe ngailak yang she hatüopa Arunachal me ngohpu Tirap she minpu district me ngohpu hatüopa administration lan-e hüke ngaoyanpu hatüo china tamnang. Üno teman Konyak pajei Shimpa ihalan khongkümpu, hatüopa kihpu sipai pakshao-o yolak jingne shenang, hangne she ikema yong meng sha jang phei ma hatüowa. Tüo kahta haying mei hayapoi, haying mei hayapoi, hatüo me TV tak hatpu ngainang üno. I laipa shaji, üyin me li shopoi shap tüokhei ma she, hükihpu. O yolak jingne she, teman Konyak jeinao, pajelan khongküm ringte. Hatüo yoppa to inang. Üno, ülaopa ngaolan me menyih, hatüopa WhatsApp mei, internet ta yong mei ngoiyapoi WhatsApp mei toi yelingpu. Hatüo moilan te, üwei, üwei te haoyangki sheyangki, taowa mongshanglak keje, kahtoknyu lan jao te menyih hüke dictator ngohyangki sheyangki, tüokhei ma menyih WhatsApp lan-e ipu, wa, hatüo WhatsApp te üjinga technical failure, technical hatüopa issue ngaipu, hatüo engine, teman-e shinglak jingne engine kihpu hatüopa mei üjinga dictator ngaipu jingne she, shongmu kahtalan te hatüopa dictator ngohyangki shepu, mong yeshanglak jingne hatüo china tamnang. Ülaopa ngaolan me, Andhra Pradesh hüyange Odisha she minpu nyoi me, cyclone, hatüo yepnyei wangyang ümeng wai wangpei jam hüke, peiyangki sheyangki hatüo kaiye, 83,000 farmers, 83,000 hatüo kahham yengwaipalan te effect ne mengyangki sheyangki, ünepa jam hatüopa, cyclone yeppu-a teman Naga kahtok kekhao te peilak yang she menyihpu news me tao ipu hüyangpoi hatüopa. Teman yekhao te ongkhan ong-e hatüopa cyclone, wangyang wangye wong jokhan jo, jokhan jo, puyang shepu ngenang. Tüo jingne she, yonge, u waikelak yang shepu hüyangpoi. Yekei nok she, tiapu ngaolan hüke china tamnang. Üno, ülaopa ngaolan me, Delhi me menyih, hatüopa cloud seeding ne mengpu, hatüopa jopa jos waikei ne tampu linpu me iman-e hangai tawai muli shepiange, hatüopa waikei ne tampu-a, jam hüke waikei ne tampu, linpu jam puyange hatüopa iman-e tawai muli shepu me, 64 lakhs hatüopa khorcha ne mengnang shenang, tewok me peli hatüopa lakhs hatüopa khorcha ne mengnang shepu hatüo shokno china tamnang. Ünyo, ülaopa ngaolan me, Afghanistan hei Pakistan nyi yonge yemeipe hoklak yang shepu ngenang, hatüowa hangke she wante, hatüopa Pakistan jing, hatüopa Defense Minister ipa, iman jing, battalion ja nohei, yongkema Afghanistan-a khongküm me pai khuiwula ja she, hüke nyamshaoyangki, ünepa jam üno Pakistan Defense Minister ipa, hatüowa, hatüo Afghanistan jing remote ta India monang shinang, India toiteipu ja shepu ngenang. Hatüo China kaiye, China-e, Pakistan te ngin phayang India te toitei ne tampu, ünepa jam üno, India jam üno, Afghanistan te ngin phayange toitei ne tampu ja she shinge manpalan ipu ngenang. Tao ütingne ngohpoi hatüo shunang, English me inang, "If you are bad, I am your dad," shepu hatüo ngenang, nang mengkema tao nangpa she, teman ngao me hükelak, hüke-e, phu tei hapu ngenang. Üne-o ülaopa ngaolan me, Russia President-e tenyih ipu-a, shaote iman-e kilometer pen me nyi, haja pen me nyi te ngoi she, iman-e, hüke-e keplak missile lingyangki sheyangki wang me, ünepa jam tenyih hatüopa, Russia President-e ipu-a, wang, yengmong me keplak ko hüke-e lingyange, tenyih successfully, iman-e test, iman-e lingpu-a, hatüopa ülong laiye okyangki she ipu, kahtoknyu te china tampu numan to shingne tamnang. Tenyih China jing President Xi Jinping-e ipu-a hatüopa Taiwan-a China jing country mong me, mei wangmei me ngaoyange China ne hatüopa Taiwan nyoyo, hüke-e o me yahlak she, iye, hüke-e ngao üyong ngao tampu ngenang. Tiapu ngao halan.